Gardzawr ma lor, maeqtsaq kaq. Awq, maeqtsaq kaq. Awq, aqkaq ma maeqtsoeq yajanr de lar. Maeqcan lof-anr bae larkeuv maqde lor. Maeqcan lof-anr bae larkeuv nae. Aer, nawmaf beu tanrlar laer lof-eu geuf ma heu. ด่านแรก nga heu, ด่านแรก lar, ด่านแรก. ด่านที่สอง gar jav nga de lar. Maeqdzaq kaq, maeqdzaq kaq, miqdaq de, maeqdzaq kaq, miqdaq, maeqdzaq kaq ma deuq. Aqcawq miqdaq deuq de. Poeq laer nga de, poeq laer nga. Ngaeq-aer mawq-aer nar ngaeq-aer poeq nga de lar, uqcoer poeq ler mirnae de. Car nga, car nga, car nga. Heu nar ba maeqsawlaw kaq-anr dar lar-eu deuq taq ma lor-eq. Iqnan nar saqlar tuq lor, nymr dav dav gar bae lar-euq deuq lor-eq. Maeqcan lof-anr lor-eq, nawmaf lar haw maqsiq. Maeqsawlaw gawqjawq nae lar dav nae maeqteuv kaq nar, maeqcan lof-anr aqkaq lor lor-eq. Jav gar lor saqlar tuq, aqyawf gar saqlaq geuf taq nae jawr nar, iqnan nymr tsov-awr nae nymr dav dav baqda mirnae lor. Gar lar taq nae jawr de nar, aqkaq ma lawmir kaq nga lor-eq. Aqyawfmaf maeqtsoeq dm lof nar, maeqtsoeq yawr mar dm car taq nga lor-eq. Aqmyani jawr taq nae daqyan gar ha ha jawr nga lor-eq. Aqkaq yaq geu deuq-ir khawf nae aqkaq maeqtsoeq dm nae-eu yawr-aer mar saerlar lar khav nga lor, yawr mar laqkhaq saerlar lar. Nar saqlar tuq yur nga lor-eq. Saqlaq deuq yawr yawmawr deuq gar lar taq nae jawr nga lor. Laf dzaq ma ta. Yur maeqshi paw iqdae gawqco taq nga lor-eq. Yur jir yawr-aer mar, yawr-aer mar huiq nga lor. Daqyan deuq jir nae ghawqmyani larkeuv taq nae jawr nga lor. Ardanq bae-aer yamq saqlar keuv nga ghawqmya maqghae ma. Saqlar tuq-anr jawr nga de lor. Laf dzaq ma sar dawr. Nar yawsanr-a, yawsanr, yumsanr. Guiqlanq ma lor. Ngamaf lafcaer duidui lafkhoer ardanq bae arsaq saq-eu gar nae nawq-anr ciqciq mawr nae, nawq-euq gar nae sarkir kamq dzaeq guiqlanq zanqler paq dzaeq, yawqha naq khoertav guiqlanq byaerdov navluf-anr bifnaeq laf laer sheuqghae naeqlaf. Yawqha khoertav nawmaf byaerni sheuqghae nae sheuqnaeq laf. Yeqsur Kali tsawrmyanr sanr ma. Aqnar aqdui aqma lawr la. Dawqcar car-awr Miqyaer jaceuq-eu ardov lafle sar lawq naqba ngaq car-awr nae-eu, tiqkawv lof-aer aqdui aqma Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq lar ma de. Aqyuif aqnyir, cawq Miqyaer gar mr cawq deuq, aerbaw ma baw nae lar taq-euq yawqghaq navluf-anr, cawq cawq ma de-awq. Nan aer ma, saqlaq arduq yawq. Mrjaq da-eu Miqyaer anaeq-eu yawqbuiq heu janr gar, aqyuif aqnyir hmq-anr taq gar jawr-eu, dawqpae jawr-eu, ghoer cawq dawqtawvluf larkeuv-awr nae, laqkhaq caw caerlar-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Aerma guiqlanq hawr-eu zaqsiq tsawrganr dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq-euq mae laer aqdui jan-eu mirnae, aqdui Kali-euq zaqdeuq, nymrdanq myawqganq yawshuif maqngeur nar, aqgeujeq mrmyanq yawshuif mirtsaq-anr dav daef ngae javlar-euq khawf, Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-euq mae laer aqdui jan-eu mirnae, Miqyaer-anr anaeq-awr Miqyaer-anr dawqpaeq taq-eu gharduq iqnan aqdui lar uiq taq-eu ma. Yawbae tiq iqnan heugar mawrlar-eu arbar nar, nymrsanr aqda Jarlif bafluf-eu garkawv nar, Miqyaer-anr yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr nae daef dav ma laer dawqtsuif khoer-aer bif-euq mae. Nymrsanr aqma ghaq garkawv lafyaq baf-awr nae bi yawf-eu aqjeq gharduq nga laer nar khawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer nymrsanr aqma pyeuf-eu khawf, nymrnyir nya jawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq nae cawqcawq taf-awr gaq dav ma laer, arbar bimawr ni gharduq garkawv lafyaq baf-awr nae jawrluf-eu mae. Arlawq, iqnan saqlar tuq-eu zaqmiq deuq nar khawf taeqdar yurluf-anr nae, aqyawf aqli arlawq-eq nar khawf maqdawq dur yurluf ngar lawr. Teubaqda mirnae, iqnan heugar deuq-anr bae aqduimaf lafnyir paw yawnyir nymr laer, garkawv heudeuq dawqtawvluf shirle nyani gharduq, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar ma lawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq ghaq-anr maqghoe lawr, Miqyaer-euq ghaq-anr bae ghoe kar-eu. Arlawq khoermirnae, nymr aryaq-euq lafkhoer aer ma. Ngar nymrsanr paeq-anr smrdawq yawqdawq keuvni narhaq-eu jeq khoerlof-aer loq ngar lawr-eq. Ngar lof-aer narhaq ma. Miqyaer nawq-anr ghaq hawr-eu zaqsiq tsawrganr geuf-eu mirnae, yawqjeq ghaq pyurshuir myawqganq javlar-awr, nymr tsov-euq ma laer nawr jan ma laq? Jan ma. Jan ma, jan ma. Aqyawf ha pyur-eu mirnae maqngeur jeq de, Miqyaer zaqsiq tsawrganr bifnaeq-euq mirnae mae jer. Parnar aqma siq-aer lawq. Nymr laqkhaq caer-eu nuima keuv-eu lafkhoer, nawq-euq nymrjir dawqtawvluf, nymrdanq myawqganq dawqtawvluf, Miqyaer-anr anaeq ma laq? Anaeq ma. Anaeq ma jer lawq. Iqnan taf nar, Miqyaer bi hawlanr-eu gharduq nymrjir nymrdanq myawqganq Miqyaer-anr anaeq ma jer, dar-ir parnar-aq siq-aer lawq. Nawq-euq nymrjir hawr-eu nawq-euq nymrdanq myawqganq dawqtawvluf, Miqyaer-anr anaeq jir-euq mirnae, yawmuiq yawshawr jeq bipyeuf ma laer nawr sarjax dzaq ma laq? Ngar sarjax dzaq ma. Arlawq, Miqyaer-anr anaeq-euq yawmuiq yawshawr jeq bipyeuf ma laer sarjax dzaq ma jer lawq. Nymr heu nymr-eu lafkhoer yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer nuima maqtsaq, nuikhanr maqshir-eu jeq, nymrjir-eu lafkhoer maqbi dovlar ni, yawmuiq yawshawr-eu myawqganq bipyeuf ma laer sarjax dzaq ma jer lawq. Dar-ir arsaq saq-eu tiqdawq parnar-aq ma. Nawq-euq nymrjir hawr-eu nymrdanq myawqganq dawqtawvluf, Miqyaer-anr anaeq jir-euq mirnae, dawqtawvluf-eu khoertav Miqyaer yawsanr pyeuf-eu mae. Nawq-euq nymrjir guiqlanq huiq-eu nymrjir mae. Teumirnae, nymrjir heu nymr-euq lafkhoer irdov lardov-eu tsawrhaq dawqtawvluf guiqlanq za ni, nawr yawdaef daef ma laq? Ngar yawdaef daef ma. Yawdaef daef. Aqdui yawqluf-eu lafkhoer ngar nymrjir Miqyaer anaeq-eu tiqpov shar ma. Guiqlanq yawdzanr dawqtawvluf bifnya-eu ngamaf-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Ghaq hawr nae jawrshar dov-eu jeq nawr bifnaeq-awr, zaqsiq nuiganr nawr bifnaeq-awr, pyurshuir myawqganq khawf nawr bifnaeq-euq baqda mirnae, iqnan nymrjir heu jir tsov dov laf nya-euq mae. Aqda Miqyaer-or, mqmir heu dawqtawvluf nawr tsawrhaqzaq bijawr-eu gharduq, mirtsaq tanqkhawr baenaeq-euq baqda mirnae, tsawrhaqzaq jawrni gharduq nymrjir tsov ni Aqda Miqyaer nawr aqpyawq nuiganr bif-euq mae. Teumirnae nymrjir-euq lafkhoer mirma yawcoer-eq baw, jawrduq heu dzanr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nawr jawrle-awr nae uvlanr kawv pir-awq. Iqnan taf nar maeqhu paw yawdaef daef davlef-eu nymrjir jir dawqtawvluf nawq-anr anaeq-awr nae, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-awr yawdaef daef nya nymrjir bipyeuf lawr, Yeqsur tsawrmyanr nae shar-euq ma. Yeqsur nya aqyawf-aq mirtsaq-euq yawshaef pyeuf ma laer mae teumirnae, nymrjir-eu lafkhoer mirtsaq-euq yawshaef bidale arbar pyeuf ma lawr. อาจารย์ตรงนี้กัน Aqdui, ဓာတ်ပုံ tiqpov taer-awq laer. ถ่ายรูปด้วยกันไหมครับ ถ่ายรูป ลูกสาวอยู่ไหน ถ่ายรูป ဓာတ်ပုံ tiqpov taer. หน้าแถวเดียวเนาะ โอเค ทีนี้มาข้างหน้า เราแบบนี้ ชิดขวา ทีละเดียว ทีละเดียว โอเค ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะตัดริบด้วยกันนะครับ อาจารย์ โอเคนะครับ 1 2 3 โอเค เราจะแนวอร่อย Yeqsur Kali-aer nya-euq yawqha yawrdeuq urler-eu paeq pyeuf ma laer mae teumirnae, aqduimaf-euq gaq-anr dovlar dov-aer gharcan nae guiqlanq jani gharduq yawqha dawq-anr tiqkawv lof-aer larghov-awq laer dawqtawq ma lor-eq. 1 2 3. จากข้างหลัง Nawq nae urlar-euq de, nawq nae urlar-euq nae, yawshaq nga de lawq. เดี๋ยวนุ่งมาใช้ก็ Aqyawf navluf-anr dawqjeq puq ma lawr, naqgar keuv-eu ma. Nymr nar nymr tof garkawv arcuiv cuiv-eu jakeuv lef ya lawr. Nymr danqbae-awr nae tov nar, siqsiq ardanq baelar nan nae lawr, ardanq baelar nan nae mrmyawq saf yawr nae, ngaq nan nan nae ardanq bae nae tov luf ma. Ngaq nan nar ardanq bae nae tov nar, tov saqlaq lawr saqlaq lawr kov bi par yawq laer-a le. Awr tser ngaq nan par naq bae nar-eu gar lawr, le gar tser ngaq nan par naq le-awr, le gar nae hawr ni danqbae nae tov na laf ma lawr. Ba lawq-eu le arma, tiqzeur-aq ngae, arma, ardanq bae ngae-aq, maqya tov nga laer dur-eq. Arlawr, aqjeq mirnae nar, pyur maqloq-eu mir-aer pyur maqya mirnae lawr, le arma maqya tov nga laer dur-eq. Arni, tov-aer tiqjeq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mirnae lawr, le Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu mirnae lawr, le arma, Kali meuq jawr-eu saqlaq ma nae lawr, pyur baq daq hmq naeq lef-aer nae lawr, arma, ngaq tser muir bifnaeq naeq-a lawr yawf lawr, teumirnae dawqtawvluf-eu, arma, yaeq tser muir arcuiv maqjir-a siq, aer-awq maqtov ghaq-a siq-aer lawr, arma gar deuq der paw hawq jav laf-eu paw hawq jav arma, mr-aer iqnan keuvni gar tov keuv laf-euq nar, Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-eu, Miqyaer aqyawf guiqlanq bifnaeq laf-awr, Miqyaer aqyawf sheuqghae naeqlaf-awr, jawrshar dov jeq, meuq jawrshar dov jeq bifnaeq laf-eu taf, lavtanq lavnar-eu jeq-aer khawf maqya taf lawr, iqnan keuvni gar keuv laf-euq arma, mr-aer-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae guiqlanq ma lawr-eu tov-eu jeq nawq-eu taf arma, ma. เราที่ถามว่าตัวเราของ เราดิที่คนช่วยเธอมา สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะ 이 집은 하나님이 지어주셨는데, 어떻게 얘기해야 되지? 맹 선교사에게 그 마음을 주셔서 하나님께서 이것은 일하신 겁니다. 하나님이 지으신 것입니다. บ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับครอบครัวอาจารย์อภิชัย โดยผ่านทางครอบครัวอาจารย์เมงนะคะ เพราะพระเจ้าก็ทรงให้กับอาจารย์เมงว่าได้มีใจอยากจะช่วยอาจารย์อภิชัยนะคะ 우리는 이분들이 사는 곳이 불쌍해서 지어준 것이 아닙니다. 누구든지 어떤 곳에 살든지, 집이 크든지 작든지 뭐 좋은 집이든지 아무 상관없습니다. 집은 집이니까 누구든지 살 수 있지만, 이분들이 불쌍해서 지어준 것이 아니고 하나님께서 그 마음을 주셔서 함께 하고 또 이들이 더 좋은 주의 은혜로 더 좋은 것을 누릴 수 있게 그렇게 했고 또 아비차이가 하나님 앞에 너무 성실했고 그래서 하나님께서 주신 상이라고 생각합니다. อาจารย์เมงคิดว่า เขาไม่ได้สร้างบ้านให้กับอาจารย์อภิชัยด้วยความสงสารนะคะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่พระเจ้านั่นแหละค่ะที่มอบใจให้กับอาจารย์เมงนะคะว่า อยากจะสนับสนุนนะคะ อาจารย์อภิชัยเพื่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่ง ทำให้อาจารย์อภิชัยดำเนินชีวิตด้วยพระคุณของพระเจ้า และก็สอนพระคัมภีร์ หรือว่าเทศนาอะไรต่างๆ ด้วยพระคุณของพระเจ้านะคะ 우리가 처음에 이곳에 왔을 때, 사마 목사님께서 이곳을 맡아달라고, 같이 협력해서 도와달라고 말했을 때, 우리가 기도하겠다고 했는데, 사마 목사님은 이미 자기가 응답받았으니까 그냥 오시기만 하면 된다고 해서, 그 다음부터 와서 협력하고 같이 예배드리고 섬겼습니다. ตอนแรกนะคะ เห็นอาจารย์สามารถใช่ไหมคะ อาจารย์สามารถบอกว่าขอมาช่วยรับใช้ด้วยกันที่นี่ แต่ตอนนั้นอาจารย์เมงกับอาจารย์เมย์ก็บอกว่า เดี๋ยวกลับไปจะอธิษฐานดูก่อน แต่อาจารย์สามารถบอกว่า ผมเองอะได้รับคำตอบจากพระเจ้าแล้ว ก็คือมาได้เลยนะคะ ซึ่งอาจารย์เมงกับอาจารย์เมย์ก็ออกมาช่วย กัน แล้วก็มานมัสการที่นี่ด้วยกันนะคะ 거리도 멀고 쉽지는 않았지만, 그래도 우리가 이곳에 올 때 설레임이 있었고, 함께 예배드리는 것이 참으로 기뻤고 감사했습니다. ที่ผ่านมานะคะ มาจากเมืองเชียงราย ถือว่าไม่ใกล้นะคะ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายอะค่ะ แต่ก็มาด้วยความขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ทุกครั้งที่มานมัสการที่นี่ หรือว่ามาที่นี่เนี่ย รู้สึกตื่นเต้น 무엇보다도 우리 매짠루앙 교인들, 친절하게 대해주셔서 너무 감사하고, 또 우리가 앞으로 하나님 주시는 그 시간 가운데 더 열심히 주님께 찬양하고 주님께 예배하는 그런, 집중하는 그런 교인들과 우리가 교회가 되었으면 좋겠습니다. เราหวังว่าขอให้สมาชิกคริสตจักรแม่จันหลวงนะคะ ก็นมัสการด้วยสุดจิตสุดใจ แล้วก็เรานมัสการด้วยกันนะคะ ก็ทุกครั้งที่เรานมัสการแล้ว เราได้รู้น้ำพระทัยของพระเจ้า และได้รู้ความรักของพระเจ้าต่อกับเรานะคะ 우리 아비차이 또 아이오, 또 니따야, 비치차이 수고했고, 또 우리 항상 돌봐주시고, 또 함께 해주신 사마 목사님 감사하고, 또 우리 만나세, 또 여기 사역자, 두루두루 여기 이 사역자들 많이 오시고, 이웃 교회에서 오셨는데, 정말 감사하고, 이 입주하는 것을 같이 축하할 수 있어서 하나님께 감사합니다. 감사합니다. ขอโทษที่อาจจะจำชื่อทุกท่านไม่ได้ แต่ว่าอาจารย์เมย์ขอบคุณทุกท่าน อย่างอาจารย์สามารถ แล้วก็ครอบครัวอาจารย์อภิชัย แล้วก็อาจารย์หลายท่านใช่ไหมคะ เรียกว่าไซลาใช่ไหมคะ ไซลาใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะ แล้วก็สมาชิกทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Kae lar nymr lafkhoer aqjox jov-aer tsovtaq-aer jeq pov lor hawler ma de lor. Aqgar lafnyir paw heu hawr nar, hawr kur-a nga lor-eq, hawr kur-a. Yawr dzer nga lor-eq, paqma 3 mer guiq, paqma 3 mer guiq, pawpaw nar 4 mer, 5 mer, 3 mer guiq-awr nae paqma 5 mer byanni laer tsovtaq-euq lor. Aqnyoer janr duq, tavkaer-eu taq duq, aqhmq maqjov duq, dawqtawvluf janr taq-a lor-eq. Yawmuiq ngar de lor, yawmuiq ngar laq, tsawrmuiq taq ngar laq. Yawrma nar lor, yawrma dawqyan ha gharduq, nar hawr nar gar nyiq hawr jav nga de lor. Aqyawf paw yufduq tiq hawr, yufduq nyiq hawr, yufduq lor, smq hawr, aqgar nar hawr nar nae tov-a laer jav nga lor-eq. Heu nar saq-awr tov yur nga de lor. Gar aertaq nae jawr nga lor. Yawqha navluf guiqlanq ma lor-eq. Hawnaeq laf-aer ma, hawr nae yawmuiq myanr laer noeq nar khawf ni tiqpov, lafma bifnaeq laf-awr nae, maqtiq tam ni jawr nar khawf ni tiqpov laer tiq tam naeq laf de lor. Iqnan nar heugar taq ma de lor. Heu nar jir ni video nar-anr pawdzer mawrlar-eu lor, arbawr ya lor, laf-eu paw nar กาแฟ kataq laer lof-aer nga lor. Yawr khawf yawmuiq nga, Miqyaer guiqlanq bifnaeq baqda mirnae aer ma. Jaqkawvliq deuq shawba aqyawf ni yurdov laer ghae nae, nymr tsovtaq nar paqma yaeqsae byanni lor, tsovtaq-iq jir lor-eq. Nar laf-eu paw jir ni tiqcar jav ser-aer khawf ni hawrzeur taer janr taq nae maqtsov taq nga jeq lor. Nyiq sawr paeq par tsov tawq ma laer aer nga, heu lafkhoer khawf ni aer ma. Teumirnae Yawqha navluf Miqyaer bosav saqlaq taq jir ni Miqyaer bosav taef lawr. Saqlaq ma paeq-a nga, saqlaq ma ngar heu lor-eq. Yawqha navluf Miqyaer bosav saqlaq-eu guiqlanq ma de lawr. Heu nar tawrciv nga lor-eq. Ur-aq tawrciv nar, บ้านถ้ำ nae lar-aq nya nga. บ้านถ้ำ ของบ้านถ้ำนะ ร้านนี้อร่อยนะครับ ตอนผมแต่งงานก็ร้านนี้นะ แต่งงานน่าจะอย่างเดียว เดี๋ยวโต๊ะจีนเนี่ยโต๊ะไทย Tawrciv tawrtae nyiq jmq yaeq jeq keuq-a de lawr. Nar gar dzaq deuq lawr-eq. Saqlaq-eu daqyan deuq, aqma 40, 50 tawr byan jir lawr-eq. Iqnan arduq-aer ma, heu nar nymr uqduq tiq-anr lar dar nae dzaq-ar nae jawr le lawr.